Kumbola, mrango wa 29. Malagizo dzulu za kuikwa mbere kwa Haruni na anae a kilume. Mstari wa 1. Bai Mulungu akienderera kunena na Musa akimwamba, K'ona he, ukikala udzafisha kuaika mbere Haruni na anae, kwamba manihendere kazi ii ya ulombi, hala kidzao cha ng'ombe, na thurume mbiri za ng'ondzi, zirizo k'azina kaila kokosi, uike k'anda. Gonya upate mikahe isiyongizwa ts'ats'u, na k'eki zisizongizwa ts'ats'u, zirizovugwa na mafuha, na basikuti zisizo ts'ats'u, za kuhenda kuhakwa mafuha. Vit'u vivi zhosi navikale zhafugwa na unga utsunyu wa ngano. Undahala yo mikahe, na zo k'eki, na zo basikuti, uzhangize kikahanani. Udze nazho hamwenga na cho kidzao cha ng'ombe, na go mathurume mairi ga ng'ondzi. Vikara ukila haho, kamuhale Haruni na anae a kilume, udze wangize madzi, wagese ho mulomo wa ro hema ra muthunganano. Bai ukigonya kuwagesa, muhale Haruni umuvike zo nguwoze. Kwandza kamare, undamuvika yo k'andzu. Hiri, umuvike ro zurungi ra kuvalwa na cho kizibao kire. Hahu, umuvike cho kizibao chenye, na ne, umuvike cho kifuko cha lagani. Ukigonya vizho, hala wo mukanda wa kufumwat'o, umufunge mo chununi. Ukila haho, hala cho kiremba umuvike mo kitswani. Gonya uhale cho kibamba cha kidhanguni kirichoorwa maneno gaambago, “Mueri kwa Bwana”, ukifunge mo kirembani. Bai ukigonya kuhenda vizho zhosi, hala go mafuha ga kuhasira, umumwagire Haruni mo kitswani, umwangize kahi za kazi yangu, mimi Bwana. Mstari wa 8. Ukila haho, hala o ana nao, kila mut'u umuvike k'andzu na kofia, na mukanda chununi mwakwe, na vizho ndo undizhoaika mbere Haruni na anae, kwa kwaikira mikono, kwamba makale alombi siku zosini. Vikara ukikala udzagonya kuavisha, hala cho kidzao cha ng'ombe ukirehe ho mulomo wa ro hema ra muthunganano, andikokala Haruni na anae. Madze maike mikono yao dzulu za cho kidzao, gonya ukitsindze mbere za Bwana haho muryango wa hema ra muthunganano. Undahala yo milatso ya cho kidzao, uithobe na chala, uhake zo tsopolo zosi za cho kijaja cha kwambozera sadaka, yo indiyosala yosi, uimwage ho ts'ini za kijaja. Undahala yo nderi, na chala cha ini, na figo zosi hamwenga na go madhunya gadzigodengereka zo figo. Uvioche zhosi dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, hatha vigome kusha kamare. Ela zo nyama na yo kingo na go mavi, undavihala ukavioche ndze ya yo k'ambi, na iyo ndo sadaka ya kuusa dambi. Ukigonya vizho, hala thurume mwenga uirehe mbere za Haruni na anae, ili makadime kuika mikono yao dzulu za cho kitswa cha yo thurume. Makihenda vizho, hala yo thurume uitsindze, gonya uhale yo milatso ukithivire-thivire cho kijaja cha kumwambozera sadaka pande zosini. Yo ng'ondzi yenye yo undaitosa-tosa, uhale zho zha ndani na marondo, uvigese hatha viere. Ukigonya, vihale uvikundzumanye hamwenga na cho kitswa, na zho visiku zha nyama uzhike dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, uvioche. Ii ndo sadaka ya kuocha mundiyoilazha kwangu mimi Bwana, kwa kuhenda kuiocha, nayo ni sadaka ya muruke mudzo kwangu mimi Bwana. Ukila haho, Haruni na anae namaike mikono yao dzulu za kitswa cha yo thurume ya hiri, kabila kudzaitsindza. Vikara ukikala undaitsindza, muhale Haruni hamwenga na anae, na kila mumwenga wao, umuhake yo milatso dzulu za tsa ya sikiro ra kwakwe ra mukono kurya, na dzulu za zalagumbe ra mukono wa kurya, na dzulu za zalagumbe ra kiguluche cha kurya. Yo milatso ndiyosala, undahala ukithivire-thivire cho kijaja cha kumwambozera sadaka pande zosini. Gonya undahala milatso michache kula kahi za cho kijaja cha kwambozera sadaka, na mafuha machache ga kuhasira, umuthivire-thivire Haruni na anae, hamwenga na nguwo zao, ili iye na anae makale aeri hamwenga na nguwo zao. Bai ukila haho, hala go madhunya ga yo thurume, na wo mukira, na yo nderi, na cho chala cha ini, na zo figo, na madhunyage, na cho kiga cha mukono wa kurya, kwani ii ndo thurume ya kuikira mbere ya alombi. Kidza undagunula cho kikahana cha mikahe isiyongezwa ts'ats'u, kindichokala ho mbere za Bwana, umboze mukahe mumwenga, na k'ek'i mwenga ya kuvugwa na mafuha, na basikuti mwenga. Vit'u vivi undaap'a Haruni na anae mikononi mwao, mavivunge kwamba mamulazhire Bwana sadaka ya kuvunga. Makigonya kuvivunga, vihale uvioche hamwenga na yo sadaka ya kocha dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka. Ii ni sadaka ya kocha, nayo inamboza muruke mudzo kwa Bwana. Gonya undahala ro laga ra yo thurume ya kumuikira mbere Haruni, uivunge, umboze sadaka ya kuvunga kwa Bwana. Na uwo ndo undiwokala muthalo wa kwako. Mstari wa 27. Kuzhona Mulungu akenderera kunena na Musa akimwamba, undahala ro laga rindirokala ridzamboza sadaka ya kunula, na cho kiga cha yo ng'ondzi ya kuikira mbere Haruni na anae, uzhike mbere kwamba vikale ndo muthalo wa Haruni na anae. Nao ana a Iziraeli mandaenderera kulazha vit'u vivi kwa Haruni na anae siku zosi, kwa kukala uwo ndo muthalo wa alombi undiwolazhwa ni Aiziraeli here mutsango wao wa yo sadaka ya dheri kwa Bwana. Vikara Haruni andihokala adzaika kitswa, nguwoze za ulombi zindahalwa ufwa ni anae, nao mandazivala wakathi wa kumwagira mafuha na kuikwa mbere. Iye mwana wa Haruni andiyehala hat'u ha babaye andakala akizivala zo nguwo siku fungahe wakathi angiraho kahi za ro hema ra muthunganano, na kumuhumikira Bwana kahi za ho hat'u haeri. Vikara ukikala udzagonya kuika mbere zo nyama za yo ng'ondzi ya kuikirwa mbere Haruni na anae, zihale uzigite kahi za ho hat'u haeri. Gonya wambozere Haruni na anae, mazirye hamwenga na yo mikahe indiyokala idzasala mo kikahanani, ho mulomo wa ro hema ra muthunganano. Nazho vit'u vizho mandizhorya ni vit'u vieri, na kwa ut'u uwo wenye bai, visiriwe ni mut'u mungine yeyosi, isihokala ao kare mandiokala madzavihumira kuusirwa makosa na kuikirwa mbere. Na kwa kukala vit'u vizho ni vieri, kit'u chochosi kindichosala hatha madzacha, kikala mukahe hedu nyama, nakioche kisiriwe bule. Bai kumwika mbere Haruni na anae kundakuhala siku fungahe, na undaika mbere kuthuwana na zho nirizhokulagiza. Kahi za zo siku fungahe, undakala ukilazha ndzao ya ng'ombe kila siku, kwamba ikale sadaka ya dambi. Sadaka ii ndo indiyotsusa cho kijaja cha kwambozera sadaka, gonya undachika mbere kwa kumwagira mafuha ga kuhasira. Vivi undavihenda kila siku hatha zo siku fungahe zigome. Nawe ukigonya vizho, cho kijaja cha kumwambozera sadaka kindakala kieri zhomu. Hatha kit'u chochosi kindichoikwa dzuluze, nacho kindakala kieri. Mstari wa 38. Malagizo dzulu za sadaka ya kumbozwa kila siku. Kila siku undakala ukilazha vithurume viri zha mwaka mumwenga-mumwenga, ili vikale sadaka ho kijajani. Undakimboza kithurume kimwenga madzacha, na cho kingine undakimboza dziloni. Kithurume undichokimboza madzacha, undakimboza hamwenga na pishi mwenga ya unga utsunyu wa ngano, undiwoutsanganya na robo hini ya mafuha ga zeituni, kisha ulazhe robo hini ya divai ikale sadaka ya kinewa. Cho kithurume kingine undakitsindza dziloni, undakimboza na sadaka ya unga na ya kinewa, dza zho zha kithurume cha madzacha. Vit'u vivi undaviocha ili vikale sadaka ya muruke mudzo kwangu mimi Bwana. Sadaka ii ya kocha indakala ikilazhwa mbere zangu mimi Bwana, ho mulomo wa ro hema ra muthunganano siku zosi. Na lola haho ndihothunganana na kunena nawe. Kidza haho vizho ndo nindihothungana na Aiziraeli na nguma yangu indahahendya haeri. Nindahala ro hema ra muthunganano na cho kijaja cha kwambozera sadaka, nivihende vieri hamwenga na Haruni na anae, ili manihendere kazi ya ulombi. Bai kukirira na vivi, nindatoa hamwenga na ana a Iziraeli, nami nindakala Mulungu wao. Na haho ndo mandihomanya kukala mimi ndimi Bwana Mulungu wao, niriyeamboza ts'i ya Misiri, ili nitoe hamwenga nao. Mimi ndimi Bwana Mulungu wao.